Dai, na, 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 ni. Na, na, mm. Ciò, infigà! Tuto ben co che sbrodega? Garia fame. Na, na, eh. Ni, na, na. Berto? Roberto? Ciò! Eh? Come? Di seguito? Ah, lasa stare, a te si fora s-ciapo. A te ghè in mente calcheduna co do oci da sisila. E la to napa la snasa solo el so parfumo. Eci! Eci! Eh, la xe drio nar par sora! Ah, se brusa tuto! Scusame, Joanin. A pensava de novo a Lady Marian. A so proprio ciapà. Mi la amo, Joanin. Ciò, scolta, parché no te finisi de frignare e de lamentarte? Marida la tosatea e daghe un tajo. Maridarla? No se pol mia nare da na tosata, portarghe dei fiuri e dirghe: "Ciò, a se conosimo da co se jera putei, se maridemo?" Eh no, no, no funsiona mia cusì. Oh, corajo, Berto, rampegate sul castelo. Po te a ciapi in braso e te te a porti via, no? Eh, magari, Joanin, ghe go pensà puito. Ma no saria giusto. E po cosa podaria darghe mi? Par certo no na man in cusina. No so mia drio schersare, ea xe nobile, aristocratica. Ah, xe vero, la ga clase. E ora? E mi a so un delinquente, xe questa a realtà. No a xe fata par na siora, a me vita, sempre de scapon. Che sorta de avenir ghe daria? Oh, Signor benedeto, toso! Ti no te si un delinquente. Anzi, un dì par tuti a te sarè un grande eroe. Un eroe? Gheto sentìo, Joanin? I ne ga dà la grasia. Ah, che boiada. No semo gnancora stai inprisonà. E va bon, torco, eh be, simioti. Ma ghe sarà un evento grando a Nottingham. Mia mama, eh? El principe Joani el farà na gara de tiro co l'arco. Pa doman. Tiro co l'arco? E el caro Berto el pol vinsare anca co i oci sarai. Te ringrasio, Joanin. Ma no credo che semo stà invità. No, ma ghe xe calchedun che ghe staria masa stomegà se no te ghe vè. Za, el vecio strason, l'onorevole sceriffo de Nottingham. No, Lady Marian. Lady Marian? Sì, e ela ghe darà un baso a chi che vinsarà. Un baso a chi che vinsarà? Porca boia! Nemo, Joanin! Cosa semo drio spetare? Ciò, speta un atimo, Berto, chietate. Là ghe sarà soldai dapartuto. Ah ah! Ma ricordate, un core pauroso no ga mai magà na tosa. No stè preocuparve, amisi. Sta chi la sarà la me pi granda interpretasion. Fideve.